dans la vie. Un studio, Joïs. Force sécurité. Papa Balitilo na bi. Kaka patron e, asi ina da preye nyaka ki contraire. Lo retrouve kera ti lo kina da ti bambubu. Ata sa mati nyo na shaya ki afe. Mama yeye, diakone Mariam na lando mama. Zingbala baba, mama, aita, molenge ti Beafrika. Singila mingi na ala so ala ko kapa na ngoi so gbani gbani na ndo so ala yeke daa na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e. Si ala yeke baa e wala ala yeke na sese ti Amerika, sese ti France, sese ti Afrika, na ndangoro ti bendo ti gigi, zingbala. E mu na ala singila mingi so ala ga na ndo ti kerembese nga na ndo ti kerembese. Teti so na ngoi so e ke sara tene na ala, limo so ala yeke baa na ngoi so ayeke na ndo ti kerembese, na ndo ti kerembesitude ayeke YouTube. E mu na ala singila, singila so ala ko kapa gbani gbani. Ala ga ti ma tene ti kodro so laso e ke tene. Amolenge ti kodro ako kapa gbani gbani na ndo ti kerembese ayeke baa e, na ndo ti kerembesitude ayeke baa e, singila mingi. Ala kangbi limo so aita. Ala kangbi ni gbani gbani na ndo kue. Ala tombela na ita amolenge ti kodro titene aga gbani gbani si aga ma tene ti kodro. Atene ti kodro so laso e ke tene ayeke ngangu mingi. Ayeke ti mu maboko na kodro ti e titene ague na dawa. E wene na ala pepe. Lakue na bikua use so ayeke mardi, alimo ti e ayeke na yanga ti sango na ndö ti kerembesitude nga na ndö ti kerembese. Na bikua oku so ayeke vendredi, alimo ti e ayeke na yanga ti mbuzu France, ayeke gi na ndö ti kerembesitude. Ayeke nzoni ala amolenge ti kodro kue ahinga so e lekere gere ti kusala ti e ni tongaso. Bikua use so ayeke mardi, limo ti e na yanga ti sango na ndö ti kerembese na kerembesitude, so ti tene na ndö ti Facebook na YouTube. Na bikua oku limo ti e na yanga ti mbuzu France gi na ndö ti kerembesitude. Ayeke nzoni ala hinga ni. Tënë ti so e ke lekere kua ti e titene aga kota kua. Ye kue so e ke sara ayeke titene amolenge ti dunia mobimba ahinga so sabango ti kodro ti e ayeke gue na dawa. Ala kangbi limo so ita na ndö ti gongo sango so ayeke WhatsApp. Ala kangbi ni na ndö ti lenga sango so ayeke Messenger. Ala kangbi ni na ndö ti litro singa sango so ayeke Twitter. Ala tombela na ita amolenge ti kodro kue so ayeke na ya ti abongbi ti patara titene aga gbani gbani si ama tënë ti kodro so laso e ke tene. Mbi wene na ala pepe Sundiata Keita na ngoi so mbi ke sara tënë na ala boli. Amolenge ti kodro ako kapa gbani gbani na ndö ti kerembese so ayeke Facebook ti baa limo ti e. Nga aussi na ndö ti litro singa sango, na ndö ti kerembesitude so ayeke YouTube titene ala aussi ala baa limo ti e, so kue ayeke titene kodro ti e ague na dawa. Singila. Ala kangbi limo so ita. Mozoko so ala yeke ma na ngoi so ayeke mozoko ti Petit Tchadien, Petit Centrafricain. Kpengba molenge ti kodro so lo ndue kodro ti e ngangu si lo sara sabango ti kodro ti e na ya ti Superstar. Singila mingi na ala. Ita Valérie, gi be ti mo pepe. Lakue na bikua use so ayeke mardi na 21 heures, ala yeke wara limo ti e na ndö ti kerembese so ayeke Facebook, na ndö ti kerembesitude so ayeke YouTube. Lakue na bikua use mardi wara ni. Me na bikua oku ayeke nzoni ala gue gi na ndö ti kerembesitude so ayeke YouTube titene ala baa e na ala ma tënë ti kodro so e ke tene. Baa ngangu kusala so e ke sara so la. Tënë ni ayeke na lege ni. Singila mingi na ala. Ataa mo ga na ndö ti kerembese, mo yeke bai na bikua use. Mo gue na ndö ti kerembesitude, mo yeke bai na bikua use. So kue ti mu maboko na ita amolenge ti kodro titene ala bai na ala ma tënë ti kodro so e ke tene. Ayeke akota tënë. E ye si ala ma ni. Et tongana ala ma ni, ayeke mu lege na kodro ti e titene ague na dawa. Aita ti e amolenge ti kodro, mbi mu singila na ala, singila mingi so ala ko kapa na ngoi so ala ga titene ala ma tënë ti kodro so e yeke tene. E mu na ala singila. Ala kangbi limo ni, ala tombela na ita amolenge ti kodro titene aga gbani gbani. Gbani gbani, ako kapa gbani gbani na ndo so ala yeke daa. Na to, na do, na banga na mbongo ti kodro ti e. Titene ala ma limo ti e so laso e yeke tene. Ye oko so e hunda na ita amolenge ti kodro ayeke ti so ala kangbi ni. Ala awalondrongo sango so ala yeke acommentateur, ala londro ya ti sango ni. Mbi, mbi yeke ge titene mbi pasua ya ni, mbi zi ya ni polele titene ala ma ya ni mbirimbiri. Laso so mbi yeke sara na ala tënë, mbi tene na ala ita ti mbi amolenge ti kodro, azo ayeke bai na ndo kue na ya ti dunia mobimba. Atënë ti kodro so laso e yeke tene, ayeke ngangu mingi. Ayeke ngangu ndali ti e, ayeke ngangu ndali ti kodro ti e. Banda ni lo so mbi hunda na ala titene ala londro ya ni, titene azo ti dunia mobimba ama tënë so kue e yeke tene. E sara nzara fani mingi titene azo ahinga tënë ti kodro ti e. Tongana e yeke gue gi na ndö ti kerembese so ayeke Facebook, ala kue ahinga azo kue apeut ti hinga e pepe. Ayeke nzoni e londo na ndö ti kerembese, e gue na ndö ti kerembesitude so ayeke YouTube. Ayeke na lege so e yeke mu lege na dunia mobimba titene ahinga kodro ti e. Nzara ti be ti e ayeke titene e fa kodro ti e na dunia mobimba. E mu lege na azo titene ahinga e. Teti so fani mingi e tene e yeke amolenge ti Beafrika, so e yeke azo ti Centrafrique, abaa atene e yeke aCamerounais, e yeke aTchadien. Alingbi e duti fier na kodro ti e, e pika kate ti e na kodro ti e. Banda ni lo so e tene e gue na ndö ti kerembesitude. Na ndö ti kerembesitude e yeke sara limo nga na Sango, me e yeke sara aussi na yanga ti mbunzu, Franzi. Titene azo ahinga e. Me titene azo ahinga e, ayeke nzoni ala so ayeke amolenge ti kodro ti Beafrika, ala londo kozo ni na e kue titene ala sara sabango ti kusala so e yeke sara. Tongana ala yo e na nduzu pepe, ambeni azo alingbi ti yo e na nduzu pepe. Tongana ala pika kate ti ala na e pepe, ambeni azo alingbi ti pika kate na e pepe. Fani mingi ala yeke gue na gbe ti limo ti amolenge ti kodro ti Afrique de l'Ouest, ti Côte d'Ivoire, ti Burkina, ti Bénin. Me ayeke nzoni ala ga na gbe ti limo ti e, ala yo e na nduzu. Na ndö ti kerembesitude, YouTube, tongana ala gue ka gbani mingi pepe, apeut ti hinga e ape. Nzara ti be ti e ayeke titene e londo na ya ti aye ti aminimini so kue e yeke sara na ndö ti Facebook, e gue na ndö ti YouTube so ayeke kerembesitude, na e fa kodro ti e. Me ayeke nzoni ala awabeafrika, ala gue ka gbani. Ambeni ayeke hunda e, mo gue ka tongana nyen? Tongana mo gue ka, ahunda mo atene sigi na boîte mail ti mo, mo duti na ni pepe, ayeke ngangu. Ala kue ala gi lege ni. Ala gue. Laso so mbi sara na ala tënë, ti londo na bebe so ti si na lango ti kekereke na alango so ayeke ga, ayeke nzoni awabeafrika gbani aconnecté tere ti ala na ndö ti kerembesitude, titene dunia mobimba ahinga e. Ayeke si ande na mbeni ngoi mbi yeke londo na ndö ti kerembese so ayeke Facebook, ti gue gi na ndö ti kerembesitude, ti sara limo ka. Tënë ti so adu molenge, lo nyon me, lo hara, lo gbu ye, lo kpe loro, lo tambula na lo ga zo awe. Me lakue e ke ngba gi bébé ti nyon gi me ti mama, ti ngba gi na ndö ti Facebook, ahunzi awe. E gue na ndö ti kerembesitude titene ahinga kodro ti e. E ke sara ye ni kâ na yanga ti Beafrika, na yanga ti Franzi, titene ahinga e. Ambeni ayeke ma ka e abaa atene e hinga yanga ti Franzi pepe. E ke tene Franzi kue. Me e ke tene gi na Sango titene e mu maboko na kodro. Me ngoi ni alingbi awe titene e yo kodro ti e na nduzu. Ala mu maboko na e ma. Tongana ala yo e pepe, awande laa ayo e? Ayeke nzoni ala amolenge ti Beafrika. Na ngoi so mbi ke sara tënë na ala, ala gue na ndö ti YouTube, ala pika Kerembese Studio. Même ala ngba na yanga da, na wali ti ala, na amolenge ti ala, ala gue na dawa ti limo so ayeke télé. Tongana ala yeke na YouTube na ndö ti bouquet ti ala, ala pika Kerembese Studio, ala ke baa limo ti e so. Ala na asewa ti ala kue aduti, ala ke he ngia, na ala ke baa ni. Ala fa lege na amolenge ti ala. E ke tene nzoni Sango. Tongana ayeke yanga ti mbuzu poto, e ke tene nzoni yanga ti mbuzu poto ti mu maboko na kodro ti e. Ngoi ni alingbi awe. Fade ande na mbeni ngoi, e ke londo na ya ti e so kue ti zi limo na ya ti kodro ti e ti mu maboko na kodro ti e. Ye oko oko na ngoi ti lo. E mu maboko na kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. Mais aye so kue e ke sara so ngbanga ti e, aita ti mbi amolenge ti Beafrika, e ke sara ni titene kodro ti e ague na dawa. Titene aita amolenge ti Beafrika so kue na ndo so ala yeke daa, na to, na do, na banga, na bongo ti kodro ti e, na dunia mobimba, ala yeke na ngangu ti mu maboko na kodro ti e, ala londo, ala mu maboko na kodro ti ala. Banda ti aye so e ke sara ye so kue so laa. Mais titene e si daa, ayeke nzoni e gue na lege ti ye so na yanga ti mbuzu poto a iri ni atene dépassement de soi. Mo zo, tongana mo yeke na baba ti be, so a iri ni atene orgueil. Tongana mo yeke zo ti fandara, so a iri ni atene orgueil. Zo alingbi ti mu maboko na mo, zo ayeke mu maboko na mo pepe. Ata nzara ahon ndo be ti mo tongana nyen, tonga ti so aYakoma atene na ni so, nzara ahon ndo be ti mo tongana nyen, zo ape ti mu maboko na mo pepe. Za si mo duti na be ti kete molenge, mo baa tere ti mo tongana mbumbuse zo, ayeke tongaso si zo ayeke londo ti mu maboko na mo. Me mo yeke pika kate ti mo. Mo fa so mo laa, mo lingbi ye kue, zo alingbi ti ga nduru na mo wataka. Zo ayeke kpe mo. Atene na yanga ti mbuzu poto atene mo yeke suffisant. Zo ape ti mu maboko na mo pepe. Ye ayeke hon tere ti mo, ayeke uru ndo ti mo. Gi ambeni azo si ayeke wara ni. Me tongana mo baa tere ti mo tongana kete kete molenge, tongana mbumbuse zo, zo ayeke ga atene ita ti mbi, baa ngu laa nyon ngu, baa kobe laa te kobe. Zo ayeke za mo na nzoni ndo, mo yeke baa nzoni na ya ti dunia ti mo. Kodro ti e akiri na peko ndali ti fandara, ndali ti orgueil, ndali ti huma, ndali ti baba ti be. Kodro ti e akiri na peko, azo mingi awu pono ndali ti baba ti be. Me mbi Kerembese laso mbi ga ti sara limo so ti tene na ala ita amolenge ti kodro so kue ayeke baa mbi. Alingbi e bongbi maboko oko, e yo kodro ti e na dawa, e yo kodro ti e na nduzu. E ke yo ni na lege wa? Na lege so e ke na ngangu kue ti ma mba ti e, ti ne mba ti e, ti mu mba ti e zo tongana zo. Ayeke tongaso si ngbele gbia ti kodro so ayeke André Kolingba atene zo ayeke zo. Ye zo, kpe zo, mu maboko na zo. Hinga ti kekereke ape. Me nyen laa si e ye gi azo tongana ala yeke na ye so? Ambeni azo ayeke daa. Lo yeke na mosoro ape. Lo yeke na ye oko pepe. Me mo ye lo ma. Lo ga gi zo awe si mo ga zo ti lo. Lo ga zo awe si mo ndoye lo. Na ya ti kodro ti e sese Beafrika so, azo kue ati ga gi acamarade. Tonga ti so atene na yanga ti Sango, kuta Sango, ndeko, camarade ayeke ndeko. Ti amolenge ti agbia ti akodro, ti agbia ti akodro. Me tongana zo ni ayeke ye oko pepe, azo kue akpe lo. Zo ayeke baa lo pepe. Zo ayeke iri nga lo pepe. Zo ayeke pika singa na lo pepe. Ita molenge ti kodro, zi le ti mo ma. Banda ti alimo so e yeke sara so, ti tombela, ti hunda na amolenge ti kodro titene ala luti na ndö ti gere ti ala. Ala sara hange. Ayeke gi na lege ti ye so a iri ni atene relèvement ti esprit. Na lege so mbi na mo, e gbio dunia ti e, e gbio duti ti e, e gbio sarango ye ti tere ti e. Si kodro ti e ayeke gue na dawa. Tongana e gbio duti ti e pepe, gbio ayeke kuta Sango, changer. E changer duti ti e pepe. E changer sarango ye ti tere ti e pepe. E ye gi zo parce que lo yeke na mosoro pepe. Mo ye zo parce que lo yeke zo. Ata lo yeke na ye pepe, ye lo. Ye kodro ti mo. Ata kodro ti mo ayeke ye oko pepe, ye lo. Kodro ti mo ayeke gue na dawa. E gbio dunia ti e. E gbio duti ti e. Ala baa laso, mbi yeke na nyen? Mbi yeke na ye oko ape. Ye so mbi yeke gi na ni ayeke gi yanga ti mbi so mbi sara na tene so. Bon, ton ti so ala yeke baa, na ndö ti Kerembese ala yeke 216. Na ndö ti Kerembese ti so ayeke YouTube, ala yeke 75. Bon, laso so Nzapa atene dunia achanger. Kekereke mbi ga gbia ti kodro, tongana Faustin Archange Touadéra so lo yeke gbia ti kodro laso so. Mais zo kue apika kate na mbi. Zo kue aga zo ti mbi. Zo kue ayeke ita ti mbi. Oh, Kerembese, zo ti e laa. Ita ti mbi laa, zo kue ayeke pika kate. Mais tongana mbi linda kanga, mbi yeke ye oko pepe. Mais zo wa laa ayeke ye mbi? Zo wa laa ayeke ga na mbi? Gi ala so aye mbi. Ton ti so yaya ti mbi Jamila, donda nyen? Vie ti mbi laa, lo tene so. Ni préféré ti koto ye zo so ayeke pauvre que zo so ayeke riche. Gi ala so laa ayeke ga na mbi. Ala ye mbi na ya ti pauvreté. Mais ye ayeke da ape so zo acalculer pepe. Mais ye aga so, zo kue ayeke hinga numéro ti mbi, ayeke tono Touadéra. Zo kue aga zo ti Touadéra awe. Zo kue ahinga Touadéra awe. Zo kue apika kate na Touadéra awe. Mais ton Touadéra ayeke na ye oko ape, zo wa laa ayeke calculer? Baa kodro ti e ayeke ton so. Sewa ti e ayeke ton so. Sewa ti e ayeke ye gi azo so ayeke na ye. Ye gi azo so ayeke na kete mosoro. Dépassement de l'esprit. E sara titene kodro ti e ague na dawa. Dépassement de soi. Mo baa tere ti mo tongana bubu se so. Titene mo mu maboko ti mo na kodro ague na dawa. Mo baa tere ti mo tongana senge senge zo. Mo humilier tere ti mo ndali ti intérêt ti kodro. E yeke oko titene e sara si kodro ti e ague na dawa. Ita ti mbi, amolenge ti kodro, so kue so e ngba na ya ti ye so mbunzu poto aye ni atene introduction, mais ayeke important. Ala hinga, mbi sara nzara mingi ti linda na ya ti aparti politique. Mbi sara nzara ni. Seul parti politique so mbi linda na ni na ya ni na ya ti dunia ti mbi, ayeke so mbi ga na kodro sese poto, mbi linda na ya ti Parti Socialiste. Seul parti. Mais na kodro ti Beafrika, mbi linda na ya ti parti ape. Ala hunda ande mbi tene ngbanga ti e. Na 2007, 2008, mbi wara lege titene ngbene gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, lo recevoir mbi. Na ngoi so e yeke préparer audience, e yeke préparer forum ti jeunesse ti amolenge ti Beafrika, amaseka ti Beafrika. So mbi laa mbi initier ni. Lo recevoir mbi. E pika lisoro, lo tene molenge, mo yeke na ndara, mo yeke na kode. Ga na ya ti kamba poroso ti KNK, mo mu maboko. Na ya ti audience mbi tene, baba, mbi ne mo mingi, mbi ye mo. Mo yeke na ndara, mo yeke na kode. Me mbi, mbi baa tere ti mbi, mbi lingbi ti linda ti mbeni kamba poroso pepe. Mbi yeke mu maboko na kodro ti mbi te kodro ague na dawa. Mbi tene so laso na ala, ala ma ni devant témoin. Wakua so use ti KNK so ayeke Christian Guenebem, lo ngba vivant. Ala mu Serge Maya, lo yeke na Lyon. Ala mu ita ti mbi so ayeke Penombo, so ayeke na Canada, lo ngba vivant. Ala mu DG ti jeunesse so ayeke Ngaya, lo ngba vivant. Ngbene gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda angba vivant. Et pourtant, mbi pe fa ti yeda, KNK ayeke na pouvoir. Mbi wara ye kue. Mais mbi londo maseka, mbi londo na Bamako, mbi ga na Bangui, mbi tene, baba, mbi ye mo. Mais KNK mbi linda ape. Mbi ke KNK ape. A-ita ti mbi amaseka ayeke mingi na ya ni. Mais mbi préféré ti mu maboko na kodro ti mbi. 2007, à l'époque, gbia ti kodro arecevoir mo na audience. Mo laa mo yeke chef de délégation. Na peko ti mo azo ayeke na sept personnes. Mo sigi atendre na mo micro. Télévision, amolenge ti Beafrika abaa mo. Mbi tene, baba, humblement, baa ye ni attention. À l'époque, Premier ministre so ayeke Faustin Archange Touadéra, lo soutenir. E gue e sara, e sara ye so ayeke na tene conférence de, e sara ouverture ti forum. À l'époque, président ti Assemblée ayeke Gaombalet. Non, mbi gbu gere ti ala. Oui, ayeke Gaombalet. Premier ministre ayeke ye so, Élie Doté. Mbi diko discours. Discours ti mbi asara 12 minutes. Mbi de maseka, mbi hinga ti mbi aprotocole titene mo diko discours awe, mo londo mo ga mo kuku na devant ti gbia ti kodro, mo hon mo duti so mbi hinga ti mbi ni ape. Mbi diko discours ti mbi ahunzi, mbi londo droit, mbi gue mbi duti. Donc gbia ti kodro na azo ayeke ku mbi so, mbi ga mbi fa ti mbi kamba, mbi gue mbi duti. Tongaso ye kue ahunzi, gbia ti kodro ti londo ti sigi. Lo ga lo bara mbi, lo gbu maboko ti mbi. E ngba na le ti nduzu presque 10 minutes. Merci ita Landry. Respect. Merci ita Landry Asero, merci. Presque 10 minutes. Or aita ti mbi so e na ala kue so, ala briefer mbi, apa mbi comment conduire tere. Pendant 10 minutes, ka gbia ti kodro agbu maboko ti mo azo. Et ce Premier ministre aduti, président ti Assemblée aduti. Baa mbi na lo, ya ti me na ya ti me. Kere mese, ta mbi. Mbi tene non. Ka mo gbu gbia ti kodro so, mo gbu Nzapa awe. Donc lo doit ti ma mbi laso. 2 jours plus tard, François Bozizé Yangouvonda, lo iri ndo atene ni ti recevoir e. Jusqu'à lo mu délégation e gue te ye na palais. Lo yu ti chance. Parce que ye so lo wara so, lo wara ni lakue pepe. Tënë ti kodro. Mais mo londo agi titene mo linda ti kamba poroso ape. Mbi hinga ngbere Premier ministre, mokonzi ti ngoro gbia so ayeke Faustin Archange Touadéra, tongaso lo yeke sara, lo yeke sara kusala, e sara kua. Mais tënë so mbi ye ti tene na ita molenge ti kodro ayeke nyen? Ngoi so ayeke ti ti mo na ya ti dunia ti mo zo, ayeke ti ti mo. Tongana ayeke ti ti mo pepe, forcer pepe. Mbi rappeler, 6 mois plus tard, après so mbi na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda e wara tere. 6 mois plus tard, lo recevoir mbi, mbi organiser même manifestation. Lo wara mbi, lo bara mbi, e ngba na le ti nduzu. Devant témoin, Roger Wefio. Na zo, mo ke wara zo, azo use ota tongaso, mais Roger Wefio. Lo haka mbi na Obama, na ambeni akuta, mbi sara tene ti mbi kete. Mbi tene baba, ka orphelin de père. Baba ti mbi akui depuis 2009. Mbi gbu gere ti ala 1990, mbi kiri na ngu ti kuingo ti baba ti mbi senge senge na mbana. Depuis 1990, orphelin de père laso 30 ans. Sans baba. Sans baba. 30 ans. Lo nga laa lo fâ baba ti mbi, baba ti mbi laa hon. Baba ti mbi laa hon. Donc peut-être baba ti mbi angba fade ye ni ayeke nde, mais baba ti mbi ahon. Donc tongana mbi wara baba ti amba ti mbi so kue, baba ti mbi laa titene ala aider. Mbi tene baba, orphelin laa mbi duti so. Ye so kue e ye aye titene kodro ague na devant. Même na place ti Bozizé so ayeke Touadéra lo gbu ma, ayeke Dologuélé lo gbu ma, ayeke zo Tiangaye lo gbu ma, ayeke même Ziguélé lo gbu ma. Parce que mbi, tongana mbi tingbi na président, gigi ti mbi a doit changer. Ala so atene ala gue, ala gue baa Touadéra, ala yeke sara photo, ala londo gi tongaso ahon so. Donc mo baa ye pepe, mo wara ye pepe. Mo tingbi na gbia ti kodro, na peko ti Nzapa, na ndö ti sese ayeke gbia ti kodro. Mo tingbi na gbia ti kodro, lo changer gigi ti mo ape. Donc mo doit tingbi na lo deux, trois fois ape. Mo tingbi na gbia ti kodro, même ayeke gigi ti mo ape, gigi ti azo so angoro mo, lo changer ni pepe. Donc mo yeke encore na droit ti tingbi na gbia ti kodro pepe. Tandis que gba li mo ti amolenge ti kodro, ala yeke sara photo, ala yeke fier, ayeke fa ni na gbia ti kodro, mais gigi ti ala changer ape. Ça veut dire que ala comprendre ape. Ala comprendre ye pepe. E tene na ala so kue so senge pepe, ayeke atoli, ayeke mbai titene a-ita amolenge ti kodro ahinga. E yeke na aparcours ti e. Mais ye so e ye ayeke titene kodro ti e, sese ti Beafrika ague na dawa. Laso analyse so mbi sara na ndö ti parcours politique mbi ayeke so wa. Mbi tingbi na gbele gbia ti kodro so ayeke Patassé. Mbi tingbi na gbele gbia ti kodro so ayeke François Bozizé. Mbi wara plusieurs fois na Limon. Gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Ala so kue asara nzara ti ga gbia ti kodro. Mbi na ala ayeke pika lisoro, ton so mbi yeke sara tënë na ala so. Laso so mbi yeke sara na ala tënë so, tongana Meckassoua aga gbia ti kodro amonter adescendre mbi duti nzoni. Dologuélé aga gbia ti kodro amonter adescendre mbi duti nzoni. Même Ziguélé aga gbia ti kodro amonter adescendre mbi duti nzoni. Ala so kue aga leader so amonter adescendre mbi duti nzoni. Ton mbi yeke zo so mbi yeke te ka mbi te ge. Même so Faustin Archange Touadéra ayeke gbia ti kodro, mbi duti nzoni. Parce que mbi yeke na azo so ayeke na ya ni ka. Il suffit que mbi sara gi ye so ala ye titene zo asara ka ni. Mo ba go ti mo so, mo zi bongo so. Mbi sara ni. Ka ala so asara si awara te so, mbi buba so ala. Mais ye so mbi ye ayeke titene kodro ti e ague na dawa. Mbi hinga gba ti aleader ti parti politique so airi mbi, atene ga zo ti ani, linda na ya ti kamba poroso ti ani. Ga zo ti ani, ga militant ti parti ti ani. Mais ye oko so mbi yeke hunda ni titene ala ma, ka mbi ga zo ti ala ni awe, ka tongana ye ni achanger ape. Donc adekongo so kue mbi de so gi senge. Donc abruit so kue mbi sara so gi senge ma. Ala imaginer so mbi duti na ni so, Président Faustin Archange Touadéra atene, Kerembessé, bon, alingbi awe. Ga baa poste laa. Bon, mbi gue mbi duti, mbi wara kobe ni, mbi te awe. Yanga ti mbi akanga awe. Donc mbi de gi kongo gi senge. Non. Mbi dekongo so ayeke titene Centrafrique achanger. Ayeke titene régime laa achanger pepe. Ayeke titene zo laa achanger na li ti régime pepe, na li ti kodro pepe. Ayeke titene Centrafrique achanger. Et donc tongana Centrafrique apeut ti changer pepe, mbi continuer dekongo ni. Mbi continuer ni. Même azo so ayeke na ya ti opposition so akambi na ala, tongana kekereke ala ga gbia ti kodro, si Centrafrique achanger ape, mbi yeke continuer titene mbi dekongo. Sinon ape ayeke normal ape. Ayeke normal ape. Kodro ti e adoit ti changer. Mais pourquoi changer pepe? Ngbanga ti nyen? Ye ni atara ti sara mbeni ye so ala adeba na ala. Pourquoi adoit changer ape? Aleader so ahunda na mbi atene, linda na ya ti parti ti ni. Azo so ayeke na ya ti parti ti ala, mbi respecter ala. Ala so kue asara poroso na ya ti kodro ti ni, mbi respecter ala. Ambeni azo apeut ti penser que te non, mbi yeke kozi na aleader kue, mbi linda ti parti ape, mbi te ka mbi te ge. Oui. Afaute ala ape, parce que kodro ti e ayeke ton so. E yeke na ya ti mbeni kodro so, tongana mo yeke na majorité pepe, mo yeke na opposition. Donc ton mo yeke na majorité ape, mo yeke na opposition ape, donc mo yeke te kue. Parce que kodro ti e ni, système ni la asara ton so. Ou mo yeke pauvre, ou mo yeke riche. Ton mo yeke riche ape, mo yeke pauvre. Ton mo pauvre ape, mo riche. Mo peut duti na classe moyenne pepe. Alors que classification ayeke daa. Ou mo yeke riche, mo yeke na classe moyenne, ou mo yeke pauvre. Ala baa état ti kodro ti e. Baa état ti kodro ti e la. Asara ton so. Ou mo yeke na majorité, ton mo tene mo yeke na majorité ape, mo yeke na opposition, ton mo na opposition ape, ça veut dire que mo yeke clair ape. Mbi tene depuis toujours na ala. Mbi gue na Bangui na 2015 ti mu maboko na Dologuélé. Mbi nier ni ape, mbi assumer ni. Mais le seul fait que mbi gue na Bangui, mbi mu maboko na lo, élection ahunzi, mbi kiri na kodro sese ti poto, mbi duti na ya ti du ti mbi, amolenge ti kodro a arriver ti zi na ya ti li ti ala pepe que mbi gue na Bangui gi ti mu maboko na lo. Donc ala haka mbi na lo. Chaque fois so mbi mu position, atene Dologuélé la atoka mbi. Mbi ti sara mbeni ye, atene Dologuélé la atoka mbi. Donc azonga koli so, azonga sewa ti lo ndali ti mbi, a humilier lo ndali ti mbi, asalir la famille ti lo, famille politique ti lo ndali ti mbi. Parfois mawa ti lo, mawa ti amilitant ti lo ayeke sara mbi. A haka mbi na lo. Parce que tout simplement mbi gue lani, c'est-à-dire que acentrafricain ayeke capable ti accepter pepe que mbi yeke na liberté ti mbi, mbi gue mbi sara gi kua mbi hunzi awe. Mais abongbi mbi na lo, azonga lo, atene ye kue gi lo. Mbi mu même ambeni aposition, atene gi lo. Atene gi lo. Parfois atene non, Meckassoua la atoka mbi. Mais mbi yeke na contact na azo tout. Na azo tout. Mbi doit ye na azo ape, mbi yeke sara gi kua ti kodro. Mais mbeni zo la oko aga ahunda mbi atene mais pourquoi mo mu position ton so? Pourquoi mo fa position ti mo ape? Zo oko ahunda mbi ape. Mbi sara mbeni limo ge na bikua, na layenga so ahon, mbi sara tene ti zo, tene ti Gbezera-Bria. Mbi bi kongo na lo, Gbezera-Bria. Lo yeke na ya ti kamba poroso ape. Lo servir Bokassa. Jeune, lo hunzi gi mbeti ti lo, lo gue, Bokassa hinga mara ti lo ape, hinga baba ti lo ape. Wala lo gue ceci, lo gue cela, Bokassa nommer. Lo sara kua Bokassa, lo sara kua Dacko, lo sara kua Kolingba, lo sara kua Patassé, lo sara kua Bozizé, lo sara kua laso na Touadéra. Mo mu zo tongana Willybiro, lo sara kua na azo so tout. Mo mu zo tongana, même zo tongana Nimaga, asara kua na azo so tout. Baa amodèle ti mbi la. Azo so mbi ye baa tere ti mbi na ya ti ala la. Mbi ye ti tene ala mu mbi ton molenge ti ala, ala fa na mbi gigi, afa na mbi duti, afa na mbi sarango ye, mbi comprendre. Tene ti kekereke. Mbi ye ti linda na ya ti kamba poroso laso na 7 heures, mbi sigi na 8 heures, mbi gue na ya ti mbeni kamba poroso na 9 heures, mbi sigi na 10 heures, mbi ye ni pepe. Parce que mbi supporter très mal ti tene e yeke na ya ti kamba poroso, e yeke défendre même cause. Mbi émettre avis, ala baa mbi na le ti mbi, afa mbi que ala yeke d'accord na mbi. Mbi tourner na peko, ala tene tene nde na peko ti mbi. Mbi ye pepe. Mbi ye trahison pepe, mbi yeke supporter ni pepe. Mbi ye ti tene azo aliguer contre mbi, parce que wango so mbi yeke mu so, ala yeke d'accord na mbi pepe, ala penser que mbi yeke zi kobe na yanga ti ala, ti détruire mbi pepe. Mbi supporter ni pepe. Parce que mbi ye titene kodro ague na devant. Mbi ye titene kodro ti e ague na dawa. Ala yeke ma leader ti parti politique kue. So laso lo ye ti ga gbia ti kodro, atene ala voter ni. Ala voter ni, ni yeke sara échangeur, ni yeke sara so, ni sara so. Mais mbeni zo titene atene na mo, atene voter ni titene ni sara échangeur, ni yeke wara nginza ni na ndo tongaso. Ni yeke sara ton so si ni wara nginza ni, zo ayeke da ape. Donc mbi Kerembessé la, so mbi tene, mbi ye titene mbi poser question na azo so aye ti ga gbia ti kodro so. Mo tene avoter mo, mo yeke sara so, mo yeke wara nginza ni na ndo wa? Mo yeke sara tongana nyen? Nginza ti leta ayeke tongaso. Nginza so ayeke linda na ya ti sanduku ti leta ayeke tongaso. Tongana amu so ti payer na salaire, amu so ti sara so, ayeke ngba tongaso. Mais mo yeke sara ye ni ton nyen? Tene na acentrafricain titene ala ma. Ala comprendre pourquoi mbi ti linda ya ti parti politique ape. Mbi ke azo ti parti ni ape. Parce que mbi vénérer ala ape. Tongana azo so afréquenter Dologuélé, mo duti na tere ti Dologuélé, mo tene non, Nzapa la toka lo. Mo duti na tere ti Ziguélé, mo tene non, lo londo na yayu la lo ti. Mo duti na tere ti même Touadéra. Mais pourquoi zo alondo? Parce que lo yeke modèle ti presque ti sainteté, mbi gbu gere ti ala. Mo duti na tere ti Meckassoua, mo tene non, aka zo so alondo na yayu laa ti aleader ti parti politique so tout so. Même Boli-Nguba, ala kue, mais ils sont mieux, ils sont bien. Mais gi ala ga gbia ti kodro, la ye ni, ça va pas. Mais qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? C'est le système. Mais pourquoi, avant ti tene ala ga gbia ti kodro so, ala comprendre système ni ape si ala zia tere ti ala système ni anguru ti ala? Comment mo hinga mo tene mo ga ti ga gbia ti kodro, mo mu disposition contre système ni ape? Ala kue aga gbia ti kodro, système ni abuba ala. Système ni abuba Touadéra. Touadéra aga président ti apauvre biri, mais est-ce que laso lo président ti apauvre? I na ala yeke sara tënë ti nyen? I tene tënë ti nyen? Bon, mbi londo mbi linda MCU. Touadéra, oye, Touadéra, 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 mbi ga gbia. Touadéra, Nzapa du mo adu, Nzapa leke gi mo, leke mo awe. Après ça, baba ti mbi aga peko. Touadéra, Touadéra, Touadéra. Et puis, amolenge ti kodro ayeke na wa pepe, ayeke na ngu pepe, ala baa tongana Sodeca so. Mbi yeke sara ande mbeni limo na ndö ti Sodeca. Ita, mbi yeke na document. Même chlore so abi na ya ti ngu ti Sodeca, rapport ni asigi. DG ni ahunda ti adiminuer taux ti chlore ni. Donc, tongana coronavirus afa Centrafrique pepe, Sodeca ayeke fa Centrafrique. Et pourtant, zo wa la nommé lo? Touadéra. Zo wa la ayeke ministre ti mine hydraulique? Mais pourquoi amu décision pepe? Ça veut dire que tongana acentrafricain akui laso, ayeke nda ti zo, faute ti zo, faute ti président Touadéra. Entre-temps, mandat ti Touadéra ahunzi, ministre alinda du. Wa ayeke dape. Kobe ti te ayeke pe. Ala baa limo so atambula na ti lango so. Atambula, azo atoka mbi, mbi ke ti baa. Hôpital, wa ayeke dape. Wa. Mais azo so ayeke na gbe ti oxygène so ayeke tongana. Mais gi na Be Afrika laa. Et pourtant, président Touadéra, lo yeke na nzoni vision. Tongana ala so ama discours ti lo ape, mais mbi ma discours ti lo, mbi wani mbi yeke na Bangui, mbi créer journal so ayeke Essor, mbi écrire page par page na ndö ti discours ti lo. Mbi tene Centrafrique achangé awe. Ala baa kodro ti e. Azo so kue ati ga gbia ti kodro so. Ala imaginer. Ala sara titene kodro ague na dawa ape. Gbia ti kodro asanctionner ape. Kodro akiri na nda do. Baa système ni laa. Mo ye ti tourner, ka ayeke cousin ti mo so. Afamille alondo ka aga. Atene non, mo peut sara so na bro ti mo ape, mo peut sara so afamille ti mo ape. Donc mo peut sanctionner ape. Kodro apeut ti gue na dawa ape. Centrafrique akiri na peko ndani. Kodro ti e akiri na peko ndani. Baa ye so kue asara si mbi tene, mbi préféré titene mbi duti tongana Gbezera Bria, tongana Willybiro-Sako, tongana baba ti Minimanga. Même limo so mbi ke vuru ga so, atene ti kodro so mbi ke tene so, mbi duti capable. Tongana Dologuélé aga na le ti mbi, question ayeke da mbi poser na lo sans ambages. Touadéra sans ambages. Ziguélé sans ambages. Azo kue sans ambages. Mo ti ga président, d'accord, projet ti mo na so. Bon, mo tene mo financer pont, financer lege, mo wara nginza ti kue. Mbi fa mo na acentrafricain. Acentrafricain atene non, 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 mo laa ape. Ala avancer. Ka e kue e linda poro so azo, ala yeke ede acentrafricain. Ala comprendre pourquoi. Baa, lege ti mbi ni laa. E londo na ndö ti so. C'est pour ça mbi tene na ala. Mbi compter na ndö ti ala. Il faut ala sara titene kerembesi ti so ayeke YouTube, compte ti e azo ahinga ni. Mo gue kâ ahunda compte ti mo, email ti mo, mo fa ni, mo accéder na ni. Ala tombela na ndo kue titene azo ahinga ni. Ayeke si ande na mbeni ngoi. Peut-être apeut bloquer e na ndö ti Facebook. Qui sait? Tongana abloquer RJPM Média awe, e gue gi na ndö ti YouTube awe. Parce que kâ apeut ti bloquer e ape. Baa ni laa mbi tene na ala tombela, ala hunda na azo, afa na ala comment gongo na ndö ti YouTube. Parce que ye ni kue aye gi kâ. Ando amusicien aye na bien. Ye ni kue gi kâ na ndobo. Ndobo ni aye gi YouTube awe. Ala gue gi na ndö ti YouTube. Gi kâ laa e yeke lekere kodro. E ga ge ti sara ngia ape. Ti tene ngia atene ti akoziri ti a-ita beya, non. E londo na Facebook so ayeke Kerembesi si ayi Kerembesitude. Après Kerembesitude so ayeke YouTube. E zi télé, e zi radio. Kerembesitude titene amolenge ti kodro ama, atënë so e yeke tene angba gi ge pepe. Ague na ndangoro ti kodro ti e kue ti mu maboko na kodro ti e. Kodro ti e adoit ti gue adawa. Ala hinga 67 pour cent ti acentrafricain ayeke analphabète, ala gue na école ape. Ala hinga ndo ape. Aka ala so laa e manipuler ala. C'est pour cela que kodro ti e angba na ya ti dusu. Donc à travers communication, nda ti déficit ti communication so ayeke na ya ti kodro ti e, e doit ti régler ni. Mais e compter na ndö ti ala titene e arriver ti sigi daa. E londo na ndö ti so, e gue na ndö ti kota tënë ti e so e ti tene tënë na ndö ni. So ayeke décryptage na yanga ti mbuzu poto ti interview wala hundango tënë, mango gbe ti go ti wa kperekpere ti MINUSCA so e hunda na bikua oko so ahon. So ti tene interview so e sara na porte-parole ti MINUSCA so, e gue daa titene e londoro ya ni si ala ma. Alors, mbi hunda na a-ita molenge ti kodro, na ndö ti Kerembese, ala yeke gbani ge, 293 ge, mbi hinga na ambeni ando pepe. Na ndö ti Kerembesitude, ala yeke 100 et quelques. Ala si 300, ala yeke monter laa. Mbi hunda na ala, ala so kue abaa limo, hundango gbe ti go ti wa kperekpere ti MINUSCA so, tongana ala so kue abaa ni. Mbi ti hunda na ala, tant ti so atene na yanga ti mbuzu poto, sur une échelle de 0 à 10. Tongana ahunda na ala, atene ala mu note wala gbe ti go ti lo, ala yeke mu oke? De 0 à 10, ala yeke noter lo, porte-parole ti MINUSCA, na oke? Mbi ti tene ala noter ni. Ala mu note. Même ayeke oke, oke, ala mu ni, fade e yeke interpréter. Baa ndani lo so, mbi tombela na ala titene ala ga. Tongana atene ala mu note, ala yeke mu oke? Ala za ni. Patrick Yunga Ina atene 4. Ala fa ni, ok, ala fa. Sur 0 à 10. Dani Kwale atene 6. Valérie atene 6 sur 10. Mbangi Télévision atene 8 sur 10. Junior Tribira atene 3 sur 10. Nadège atene 6. Irma atene 5. Ala baa. Ala fa ye ni. Sostène Marius atene 3. Serge Alain Cyr Bongeda atene 4. Anote ni alondo ndenge na ndenge. So ti tene e acentrafricain kue e mu note oko pepe. Zo oko oko na ndo so lo yeke daa, na ndangoro ti ndo so lo yeke daa, lo mu note ti lo. Ambeni atene ayeke 3, ambeni atene ayeke 4, ambeni atene ayeke 5. Zo oko oko amu selon pressentiment ti lo. Mais mbi Kerembese, mbi yeke ge titene mbi londoro ya ni ala ma. E na ala comprendre ngbanga ti nyen si ala oko oko amu anote so kue. Mo baa Léa Anza atene même 2. Gabin Banga Binga atene 4. Antoinette Ningata atene 2. Thierry Keso atene 3. Mbi ke ge titene mbi londoro ya ni. Ala hinga pourquoi mbi hunda na ala? Mbi hunda na ala senge ape. Parce que ayeke impression ti acentrafricain kue laa par rapport na MINUSCA. Mo ti sa tënë ti MINUSCA azo atene, na ngoi ti ngoro-gbia ti kete ngoi so mama Samba-Panza ayeke na ndö ni. Ala dabe ti ala lani, na mbeni kota tambula so ayeke marche so na ndö ni, ayeke mbeni wakodro so ayeke Serge Bokassa laa lo yeke na ndö ni. Ala organiser na Bangui. Ala dabe ti ala na kodro sese ti France ge. Tambula, tambula mingi, amolenge ti kodro abumbi gbani. Mbi wani, mbi londo. E bumbi na amolenge ti Beafrika so ayeke na kodro sese ti poto. Fani use e gue na balabala ti kota dagbata ti kodro sese ti poto so ayeke Avenue de la République, na mbage ti République. E bumbi kâ ti fa vundu ti be ti e na mbage ti MINUSCA. E bumbi na dawa ti lembe ti e so ayeke ambassade ti fa vundu ti be ti e na tere ti MINUSCA. Ça veut dire que e kue e yeke ku ye mingi na mbage ti MINUSCA. E ma gi MINUSCA e tene non, atoka lo na mandat so ayeke mandat ti chapitre 7 ti Charte ti Nations Unies. Donc lo ga, mo ti pika ngombe na ndö ti ngoro-gbia lo londo. 12 000 hommes, kodro ti e ayeke de. Bango ndo ti e laa. Amarche so kue e sara, amanifestation so kue e hunda na MINUSCA titene lo utiliser mandat ti lo. Mbi wani na ya ti hunda so mbi hunda na lo so lo yeke wakperekpere ti MINUSCA, mbi hunda titene me ngbanga ti nyen mandat ti MINUSCA so ala utiliser ni pepe? Ala ma tënë ti yanga ti lo. C'était exprès titene amolenge ti kodro ama ni. Ayeke exprès. Ahundango ndo so tout so. Mbi na lo e ma tere pepe, mbi tene na ala. Mbi toka yanga na lo pepe, mbi tene na ala. Mbi hunda gi na lo tene lo ga, gi mbi laa mbi hunda na lo. Mbi pense, mbi banza, même lo wani. Tongana tënë ti nyen pepe, lo yeke tene na tene, depuis so ni yeke na Beafrika so, première fois tene ahunda na ni amara ti ahundango ndo tongaso laa mbi hunda na lo so. Parce que mbi hinga ni, mbi manda ni, mbi gi pekoni, si mbi hunda na lo. Tingbingo na lo so mbi tingbi na lo na bikua oku so, a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, aya pakara na apakara so ala yeke ma mbi. Mbi ye ala hinga. So mbi mu yenga oko so ayeke une semaine ti sara recherche. En plus ti so mbi hinga, ti sara recherche ti gi pekoni. Parce que mbi ye ti pusu lo titene ala amolenge ti kodro, apermettre na ala ala comprendre. Mais kozoni si e gue daa ti londoro ya ti ye so e ye na tene décryptage ti tënë so kue lo tene, mbi yeke tene mbi na ala e tire mbeni leçon. Tënë ti so e yeke ge ti vunga sango. Mais e yeke ge ti mu lege na a-ita amolenge ti kodro titene ala ma gbe ti aye so ayeke tambula si ala comprendre ni nzoni. Parce que mbi wani na ala pepe, e yeke mingi so e comprendre mission ti MINUSCA na Centrafrique. Akota zo ti kodro ayeke mingi. Mbi gbu gere ti ala, ato nda ni même na gbia ti kodro, na azo so tout ayeke na tere ti lo. E keba pepe. Même lo so lo yeke baa ndo na ndö ti agene so ayeke ministre ti affaires étrangères, lo comprendre mission ti MINUSCA na kodro ti e pepe. Ambeni ayeke daa so ahinga ni, mais apeut ti zi yanga pepe. Parce que azi yanga ayeke pete ndö ti ala. Mbi yeke ge ti zi ya ni titene ala comprendre. Mbi hinga ni depuis. Parce que mbi manda ni. Il faut mbi tene ni titene ala hinga. Et puis ala comprendre ni. Parce que plus e comprendre ni, e yeke hinga pourquoi MINUSCA ayeke na kodro ti e. Nyen laa asara si MINUSCA ayeke incapable ti sara kua na lege ni pepe? Nyen laa abloqué lo? Et tongana ala comprendre ni awe, même lege ni kekereke, tongana zo so ala yeke mu maboko na lo, lo laa lo ga gbia ti kodro, ala yeke mu na lo nzoni wango titene lo sara kua ni na lege. C'est pour cela que e ke rejoindre, e ke kiri na ndö ti ye so aye na tene l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, parce que tongana mo yeke gbia ti kodro, mo entouré tere ti mo na anzoni azo, ake mu na mo nzoni wango, mo yeke comprendre. Ala baa bendo ti gigi na peko ti ye so aye na tene SDN, so ayeke Société des Nations. E wara ye so aye na tene Organisation des Nations Unies, ONU. So 1945. E ge ti sara na ala géographie pepe, e ge, e sara na ala économie. Mais so bendo ti gigi abaa ndo, abaa gigi, lo yeke na ye so aye na tene Charte ti Nations Unies. Et na ya ti Charte ti Nations Unies so, chapitre 7 so abaa gigi depuis. Ayeke ti laso ape. Abaa gigi depuis. Mais ala yeke d'accord na mbi. Depuis so bendo ti gigi abaa gigi so, so ayeke ONU so, na akete akete organisation ti lo so, so mo yeke wara Assemblée générale, mo yeke wara Conseil ti Nations Unies so, est-ce que ala ma la oko atene akota zo ti bendo ti gigi abungbi, ala réformer, wala ala créer réforme ti bendo ti gigi? La oko ape. Ala ma depuis toujours atene na ala atene amembre permanent ti Nations Unies ayeke oku. Gi amême nombre ni so depuis so Nations Unies abaa gigi so, ala ngba jusqu'à laso. Mbeni kodro oko ti Afrika alinda da pepe. C'est-à-dire que réforme asara pepe. Même na ngoi so lani ayeke tene na mbeni temps atene non, baa Afrique du Sud arisque ti linda. Est-ce que la oko ama kodro ti Afrika alinda da? Gi amême kodro so ayeke na ya ti bendo ti gigi so, ala laa angba da. Réforme ayeke daa. Il faut ala hinga ni. Parce que ayeke permettre na ala titene ala comprendre mission ti MINUSCA na ya ti kodro ti e. Na ngoi so Boutros Boutros-Ghali, so ayeke Égyptien, lo gue na ndö ti bendo ti gigi, lo sara nzara titene lo réformer. Aprojet so lo sigi na ni so, laoko appliquer ni pepe. Jusqu'à laso. Na peko ti lo Kofi Annan, laoko pepe. Jusqu'à laso. Ala mu kodro tongana kodro sese ti Cuba. Ala yeke ma ka tënë ti Cuba. Kodro so ayeke Amerika, kodro sese ti Amerika so Trump ayeke na ndö ni so, lo décider depuis 1962 titene lo imposer embargo na Cuba. Jusqu'à laso so mbi sara na ala tënë, embargo angba na ndö ti kodro sese ti Cuba so kodro sese ti Amerika laa imposer na ala. Ngbanga ti zo, ngbanga ti Fidel Castro. Alondo tongana nyen? Parce que Fidel Castro adécider titene ye so ayeke bien, mosoro ti kodro ni, akiri na amolenge ti kodro ni na peko ti so Fidel Castro amu kodro. Ayeke tongaso si Amerika atene ani yeke d'accord ape. Ala bongbi na amolenge ti kodro sese ti Cuba so ayeke na ndö ti kodro ti ala ti renverser Fidel Castro. Plus d'une fois ala arriver pepe, ala imposer embargo. Mais ala mu, ala tambula na ya ti dunia mobimba. Meilleur kodro, seul kodro so médecine ti lo ayeke développer, so zo ayeke douter na arecherche ti médecine ti lo pepe, ayeke kodro wa? Ayeke Cuba. Asara recherche ni, ton mbi tene vene, ala ga tene. Amédecin ti Cuba ayeke ameilleur au monde. Ameilleur, ala dépasser Américain, ala dépasser kodro tout. Ala comprendre pourquoi Corona si même na Italie, ala hunda na Cubain titene aga baa réalité ni. Mais pendant des années, dunia mobimba adécider ti mobiliser tere ti ala titene akanga lege na Américain, tant so ala zi embargo so na ndö ti Cuba, laoko ala arriver pepe. Parce que a-Américain laa ayeke patron ti bendo ti gigi. Ala laa e financer. Siège ni ayeke gi na ala kâ. Ala laa e mu maboko. Ala yeke ma tënë ti veto so ayeke na ONU so. Seul kodro so nombre ti veto ti lo ahon tanga ti akodro kue, ayeke gi Américain. Bébé ti ala ayeke Israël. Chaque fois so aye ti ndu Israël, veto, mbeni zo azi yanga pepe. Il faut ala hinga ni. Donc laoko asara réforme ti Nations Unies pepe, réforme ti Assemblée Générale ti Nations Unies pepe, réforme ti Conseil ti sécurité pepe. Mais par contre, bendo ti gigi ayeke réformer tere ti lo tongana nyen? Na lege ti arésolution. Ala yeke ma tënë ti résolution. Chaque semaine, résolution so, 2110, 2130, 115, 1030. Ayeke arésolution so laa si bendo ti gigi lo yeke réformer tere ti lo à travers. Et mandat ti MINUSCA, titene MINUSCA aga na kodro ti e, MINUSCA aga na ya ti kodro ti e na mandat 2149, donc résolution 2149 ti 10 avril 2014, lo ga na remplacement ti MISCA. MISCA wani na ya ti kodro ti e lo ga na remplacement ti MICOPAX. Ala rappeler tere ti ala tongana lani a-Séléka ayeke ga, aturu, aye so, comment on appelle, aforce africaine so ayeke na kodro ti e ayeke MICOPAX. Ayeke ala laa lani si abasé na Damara, so atene ayeke ligne rouge, zo apeut ti ga pepe. Si gbele gbia ti kodro ti Tchad atene mo so Séléka so ahuru ligne rouge so ayeke wara problème na ni. Mais après, Séléka alinda. Parce que avant MICOPAX, Bozizé wani lo ga ti ga lani, ayeke anyen laa aga? Ayeke FOMAC, ayeke FOMAC laa ayeke na kodro ti e. Bozizé alinda. MICOPAX, Séléka alinda. Ayeke tongaso si bendo ti gigi aréfléchir atene non, MISCA. Et MISCA, titene MISCA aga na ya ti kodro ti e, ayeke na résolution ti 2127 so aimposer embargo na ya ti kodro ti e. Ahunda na Sangaris titene aga na ya ti kodro ti e, si amu lege na MICOPAX titene aga MISCA. Et na résolution 2149 so bendo ti gigi abaa so ngangu ti MISCA alingbi pepe, Sangaris ayeke kiri ande, titene MISCA aga MINUSCA. Et BINUCA na MISCA abongbi oko, alinda na ya ti MINUSCA. Il faut amolenge ti kodro ahinga ni. Tongana atene na ala pepe, ayeke bien pepe. Ayeke tongaso si MINUSCA abaa gigi na ya ti kodro ti e. Atene MINUSCA ayeke na ngangu titene lo sara kusala ti lo na lege ti chapitre 7. Mais tongana ala diko aye so kue amu lege, arésolution so kue aga, so amu maboko na MINUSCA titene lo exister, lo sara kusala ti lo na ya ti kodro ti e, ala yeke comprendre que même MINUSCA, ngangu ti lo ayeke limité. Lo peut pepe, lo yeke limité na ya ti action ti lo. Lo yeke limité na ya ti sarango ye ti terrain ti lo. Lo yeke limité na ya ti agbata ye. E oko bendo ti gigi so, tongana ala gue na ya ni, ala yeke wara ye so airi ni atene département ti aopération ti paix. Donc, département des opérations de paix, so airi ni atene DPO. So ayeke na ya ti bendo ti gigi. Acréer ni tongana nyen? Na lege ti résolution. Au départ, aexister na ya ti organigramme ni pepe. Depuis so acréer ni so, département ni so angba. Gi oko résolution, ala ke oko aréfléchir na ya ti arésolution ti bendo ti gigi, ala créer so airi ni atene département des opérations du maintien de la paix. So ti tene DOMP. Donc DPO ayeke daa, DOMP ayeke daa. Donc adeux structures so, adeux départements so ayeke sara même fois. Donc pendant des années, na ya ti bendo ti gigi ala yeke tiri bira. So a ti sara so, so a ti sara so. Mo so mo ye ngangu résolution ti mo apasser. Ayeke ton so si bendo ti gigi ayeke fonctionner. Donc même aopération ti paix, ala yeke dépendre na adépartement so. Décision so asi. Donc ayeke azo ni na ndö ti terrain, il faut ala duti capable ti arbitrer. Pendant des années, Soudan du Sud asouffrir na abira so asi na Soudan du Sud, parce que adépartement, parce que aagence na ya ti Nations Unies, na ya ti bendo ti gigi, ayeke tiri nda ti intérêt. Ita ti mbi amolenge ti kodro, il faut ala comprendre comment dunia ayeke fonctionner. Tongana e comprendre comment dunia ayeke fonctionner, e wani na Be Afrika e sara ngia so e sara so pepe. E yeke mu adisposition ti e. Baa réalité ni laa. Mais kodro ti e, ala yeke ma tënë ti réforme ti secteur ti sécurité. Mais réforme so abaa gigi na quelle année? Alondo tongana nyen? Parce que bendo ti gigi adécidé na ya ti résolution 2151 ti 28 avril 2014 titene réforme ti secteur ti sécurité abaa gigi. Parce que ambeni azo ayeke daa so aréfléchir ndali, abaa que il faut réforme ti secteur ti sécurité exister. Na ya ti akodro so kue tongana bira ti daa, il faut aréformer asecteur ti sécurité ni kue. Ayeke ton so si kodro ti e avivre ni. Baa bendo ti gigi dunia mobimba ayeke fonctionner tongaso. Il faut ala hinga ni. Et ayeke ton so, tongana mbi tingbi na lo so lo yeke wa kperekpere, wa londongo sango, wa vungango sango ti MINUSCA so ayeke Vladimir Monteiro. Ala dabe ti ala. Mbi hunda lo mbi tene, babau, lani e yeke na MINUSCA, e yeke na Sangaris, ala tiri bira akiri na siriri. Mais alondo tongana nyen? MINUSCA aga, e londo na huit groupes armés, laso e si na ni na 14 avant même Dobe. Mais nyen laa expliquer faible engagement ti MINUSCA so? Et pourtant MINUSCA na ya ti kodro ti e, lo yeke na ye so airi ni atene mandat ti chapitre 7 ti charte ti Nations Unies ti tene lo agir. Ala ma réponse ti lo. Lo tene mbi atene MINUSCA asara kua ti lo, MINUSCA akiri na paix. MINUSCA asara si ngombe arrêter na ambeni akete akodro. Zo ayeke toto encore ape. Laso sur 16 préfectures, ayeke gi deux préfectures laa si, même ayeke gi préfecture oko, ayeke gi Bamingui-Bangoran laa si angba na gbe ti maboko ti Noureddine na azo ti lo ti FPRC. Mais atanga ti ando ni tout, autorité de l'État, angangu, akâ ti gbe ti État ayeke gue kâ. Mais lo yeke na raison. Parce que aye so airi ni atene résolution ti Nations Unies areconnaître ni. Tongana alondo na 2127 so aga na embargo, lo so aga na peko ni ayeke 2134 areconnaître qu'il y a eu évolution. Lo so ayeke 2196 areconnaître que évolution ayeke daa. Résolution 2262 areconnaître que évolution ayeke daa. Résolution 2344 areconnaître que évolution ayeke daa. Résolution 2488 areconnaître que évolution ayeke daa bien. Résolution 2507 areconnaître non, kodro ni abaa so ni. Arésolution so kue aga so aattester atënë so lo tene so. Ça va, e gue na paix, aturugu kpale ague na Khartoum, asigner accord de paix. Ayeke taa tënë. Même si ngombe atoto, même si quoi akui, abbé akui, ama-sœur akui, a-imam akui, village akui, azo akpe, ceci, mais résolution ayeke so, ye ayeke na lege ni. Que évolution ayeke daa. Et puis vrai, évolution ayeke daa. Même si i so, i so ake mbi pepe, mais évolution ayeke na ndö ti terrain. Et ala ma tënë ti lo. Tongana mbi ke hunda na lo agbata tënë, mbi sara na lo tënë ti Ndoa. Mbi sara na lo tënë ti Lobaye. Lo goda ti tene na mbi, ye kue laa MINUSCA asara ape, akota zo ti kodro ti e ayeke daa, autorité ti kodro ti e ayeke daa. Dès lors que MINUSCA adéployer awe, dès lors que Mbaïki ayeke na sécurité awe, tongana atene apeul alondo asi na ya ti Lobaye, abaa zo, abaa MINUSCA ape, abaa akota zo ti kodro. Donc MINUSCA aga ti yo ye kue na ndö ti lo. Réalité ni laa. Réalité ni laa. Donc lo fa clairement que MINUSCA ake so. Et puis ala ma tënë ti lo tene non, mais MINUSCA abaa tënë ti paix. MINUSCA amu contact, atingbi agroupe armé na ndö ti terrain. MINUSCA ague amu lege ti baa tënë ti dialogue entre intercommunautaire. Mais parce que ake département ti paix so mbi fa na ala ge so, kua ti ala laa, mission ti ala laa, ti tene entre agroupe armé ala ke discuter, na gbe mingo ala ke discuter. C'est ça mission ti maintien ti paix ni so. Baa ni laa, il faut acentrafricain acomprendre. Mais tongana expliquer na i pepe, i ke londo ti sara ye so kue, i ke sara so, tant ti so alondo récemment so, aCentrafricain alondo, ague asara amarche, i gue i dë kongo na Place de la République, na devant ti ye so so, parce que a expliquer na i ape. Parce que zo ti tene atene na i ayeke da ape. Il faut i comprendre. Ça veut dire que mission ti maintien de la paix so, lo ke limité dans le temps et dans l'espace. Ake na i titene i mu responsabilité ti e. Ake na i aCentrafricain ti e mu responsabilité ti e. Ake na i titene i dépasser ababa ti be ti e, afaiblesse ti e. Ake na i, parce que ala ga ge ti kui na ya ti Beafrika pepe. Ala ga ti baa comment ala peut ti mu maboko na e. Tongana asi na mbeni ngoi, i mu responsabilité ti e pepe, a engager i. Ye so apasser na ya ti Lobaye so ake i. Mbi zia na ndö ti kerembese laso mbi tene zo so ayeke commandant en chef ti apeul so ayeke na ya ti Bombekiti, na ya ti Lobaye, na peko ti Ngoto, na mbage ti Bolemba. Ala so ake na so 7 kilomètres ti Kapou so, zo oko laa acontrôler ala. Mbeni commandant en chef ake mbeni général so lo linda retraite. Lo londo na Niger, lo hunzi kua ti lo kâ, lo londo à retraite, lo ga aréveiller na Centrafrique. Très proche na Ali Darass. Lo laa lo ke occupé na opération na ndö ti terrain ti Ali Darass. Mais même si MINUSCA ke au courant ni, abaa MINUSCA pe. Abaa MINUSCA pe. Mbi tene na ala, MINUSCA peut être suffisamment informé. Mais parce que aussi, i amolenge ti kodro i faciliter tâche na MINUSCA pe. Alondo tongana nyen si apeul so aretrouver tere ti ala na Lobaye? Ça veut dire que apropre amolenge ti kodro afaciliter tâche. Et MINUSCA baa so lo zi yanga pe. Lo sara gi rapport ti lo, lo tokua. I ye kodro ti e ape. I ye kodro ti e ape. Et donc, tongana i ye kodro ti e, i ke capable titene i défendre ni. Ala baa analyse ni. I ye kodro ti e, i capable ti défendre ni. Mais mbi gue ayo, mbi poser question, ala baa, mbi poser question na lo rapporteur wa kprekpre ti Nations Unies. Mbi hunda lo, mbi tene, mais lo, affaire ti élection so ayeke tongana nyen? Non, MINUSCA ayeke ti mu maboko aye, tout, tout, tout. Mbi tene, mais ayeke so pepe. Ala mu maboko ni tongana nyen? Non, ani ke réfléchir actuellement titene ani na armée nationale ti penser na sécurisation ti processus électoral. Mbi ngba mbi hunda lo, mbi tene, mais ala ke sécuriser processus électoral ni tongana? Parce que titene mo sécuriser processus électoral, il faut mo hinga nombre ti abureau de vote. Et tongana mo hinga nombre ti abureau de vote awe, mo hinga nombre ti urne. Mo hinga ni awe, ake permettre na mo, mo mu urne, mo mu abureau de vote, mo mu aye so kue ake abulletin de vote. Mo déployer ni, donc mo ke sara déploiement na ndö ti terrain par rapport na adonnée so mo ke na ni. Et puis après, mo sara ye so a iri ni atene redéploiement, tongana élection ahunzi awe, mo mu ni mo kiri na ni. Et na i na kodro ti e, i yeke na ye so a iri ni atene ake schéma classique. Il faut amenge ti kodro ama mbi. Schéma classique. Schéma classique ni ake londo tongana nyen? Mo ke wara élection na ya ti ambeni azone so, seul lege so ake ti mu titene ague na akungba ti gbakuru ti kusala ni ake voie navale. So déploiement ni ayeke na lege ti voie navale. Mo ke mu ando tongana Ndjoukou. Ndjoukou so ayeke na ya ti Kémo. Lo fait partie ti sous-préfecture ti Kémo. Mo ke mu ndo tongana Mobaye, Bangassou. Mo ke mu ndo tongana kodro ti asewa ti mbi agbanziri so mbi girisa ni, mbeni aita pe za ni na ndö ti e ge. En tout cas, lo fait partie ti mbage ti agbanziri so na yanga ti ngu so. Mo ke sara déploiement, aye ni atene déploiement par voie navale. Ake na lege na le ti ngu si ake gue na agbakuru ti élection kâ. Ambeni akodro ake daa so, ake par voie aérienne, amonté, adescend. Mo mu ando tongana aVakaga. Mo mu ando tongana aBamingui-Bangoran. Kouango, merci mingi, ita Lucien. Mo mu ando tongana aBamingui-Bangoran. Ake déploiement par voie aérienne, amonté, adescend. Ayeke gi hélicoptère ou avion, mbi pense ayeke gi avion, hélicoptère. Et fadeso, azone so ake atanga ni so ake par voie terrestre. So ake projection, so ake normal, ake estimation ti baa comment apeut ti rétablir, ti préparer ngo, ti préparer aZodiac, ti préparer bateau, ti préparer avion. Au cas où tongana moment ni aga, donc so ake gi projection. Mais vraie sécurisation ni ayeke so mo yeke na adonnée réelle. Il faut acentrafricain ahinga. E yeke ge titene e mu mvene na ala titene mvene pepe. Il faut ala hinga ni. Données réelles ti déploiement ni ayeke ge ti sécuriser ni. Tant so ake gue na ye ni ti londo kâ ti kiri, ake na ya ti mbeni plan so mo ke sécuriser ni. Na lege so ANE ake mu adonnée ni so na MINUSCA. Tant que ala ke na adonnée ni so ape, so apeut sara ye ape, ala comprendre pourquoi mbi ti pousser lo bloquer ni. Atene ni peut zi yanga pepe, ni peut tene tënë pepe. Parce que lo peut ti tene nyen ge, mbi yeke coincer lo. Mbi ma porte-parole ti Ngorogbia so ayeke yaya ti Maxime Kazagui. Lo kue lo répéter tënë ni, atambula na ndö ti Ndeke Luka. Non. Il faut e tene vérité na acentrafricain. Même MINUSCA ayeke ge ti couvrir afaiblesse ti Ngorogbia pepe. Tongana ala ma gbe ti go ti porte-parole ti MINUSCA, mais vraiment respect na koli so. Il mérite mon respect. Il a été politique tout au long de l'interview. Il s'est pas laissé berner par mes questions. Il est resté droit dans ses bottes. Mais en réalité, na gbe ni aye ayeke daa, agba ti aye ayeke daa titene e comprendre ni. Kodro ti e amu responsabilité ti lo pepe. Kodro ti e ayeke ku ye kue na mbage ti MINUSCA, alors que mandat ti ala na arésolution. Mbi tene na ala ita molenge ti kodro, tongana ngoi ayeke daa titene mbi mu na ala résolution par résolution. Ala yeke comprendre que e yeke na ye oko ti reprocher MINUSCA. Parce que chaque résolution, ala yeke mu disposition. Même na ngoi so, lani Ngorogbia, ministre ti Affaires étrangères amu décision, atene il faut trois personnels ti MINUSCA quitter, que ala quitter ape ceci, cela. Résolution. Bendo ti gigi amu disposition ti protéger ça. Et e, titene e sigi daa. Mais il faut e duti fort diplomatiquement. Or e yeke fort ape. D'abord, kodro ti e so anga kodro ape. E sa gi baba so senge. Cotisation annuelle ti bendo ti gigi ake 50 millions. E paye ni ape. E yeke na arriéré même na ndö ti. Même azo so asara kua tënë ti e na siège ti Nations Unies ka so, ala yeke même na salaire ape. Ambeni apaye même daa. Mo so mo yeke wali mo kpengba na terê ti mo. Donc mo peut sara kua ti mbi mo sara ni. Et pourtant kodro laa atoka mo. Baa réalité ni laa. Mais déjà e yeke payer acotisation pepe. Mais e ye tongana nyen si akodro aduti na coalition a aider ti défendre intérêt ti e? E ye tongana nyen si e peut ti mu maboko na akodro? E peut ape. Et comme e yeke mu maboko ape, ala peut ti mu maboko na e ape. Ala ke défendre intérêt ti e ape. On parle de nous sans nous. Et Mandela dit, ce qui est fait pour nous sans nous est forcément contre nous. Paix à son âme. Ala baa réalité ni laa. Et mbi Kerembesse mbi ke ge ti londoro ya ni na lege ti taa tënë. Ti tene ala comprendre. Mbi ke ge ti zi ya ni ti ngoro ala ape. Parce que kodro ti e akiri na peko ayeke ndali ti homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ala imaginer, mbi ye a-Centrafricain ahinga, ala mu, tongana mo so mo tene mbi tene vene, mo ga mo tene na mbi avec preuve, mbi arrêter ni. Et puis mbi sara encore live pepe. Ala mu aplace so kue bendo ti gigi ou na ya ti a-organisation régionale, sous-régionale, so Centrafrique ayeke na aplace. Même na ya ti CEMAC, aposte ti direction so arevenir na e deux, trois. Centrafrique ayeke accord ape. Ala yeke wara au moins deux, trois DG, atanga ni tout, e perdre ni. Parce que e yeke bi cotisation ti e pepe. Na ya ti dunia mobimba e yeke bi cotisation ti e pepe. E yeke payer pepe. Mais e yeke sara baba ti e so kue so nda ti nyen? Ala hunda mbi ma. E sara ni nda ti nyen? Or, ala mu kodro ti Afrique de l'Ouest, a-Ouest-Africain ayeke fort nda ti nyen? Parce que areprésentant ti ala ayeke na ya ti a-organisation kue so ayeke sous-régional, régional. Et tongana mbeni ye ati, ayeke areprésentant ti ala la si ayeke informer pouvoir ti ala, et puis ala yeke mu disposition. Tongana adossier ayeke daa, areprésentant ti ala. Même MINUSCA so ayeke na kodro ti e so, tongana e hinga fonctionnement ti MINUSCA, tongana e yeke na avrai azo so ahinga fonctionnement ti MINUSCA, mais e na MINUSCA so e yeke sara kua pendere, e yeke pika ya ti agroupe armé so kozo awe. Mais parce que e hinga fonctionnement ti MINUSCA ape. Est-ce que ala hinga mode ti recrutement ti azo so kue afaire partie ti force ti MINUSCA? Il faut ala expliquer na a-Centrafricain. Parce que MINUSCA ayeke mbeni force so ayeke hybride. Hybride ni tongana nyen? Mbage ni alondo na Union africaine, mbage ni alondo na bendo ti gigi so ayeke Nations Unies. Et ala ti bendo ti gigi ni ala yeke aguerri. Et maintenant, bendo ti gigi ayeke hunda na azo so ayeke État membre ti lo titene atokua azo titene amu maboko na Centrafrique, na ya ti mbeni force so ayeke hybride so a iri ni MINUSCA. Kodro oko oko ayeke décider. Kodro oko oko ayeke baa. Seul kodro ti bendo ti gigi so atokua nzoni zo, anzoni atroupe ayeke a-Portugais. Pourquoi? Parce que lo so lo yeke secrétaire général ti bendo ti conseil ti sécurité, lo yeke portugais. Lo ye ti sauver mandat ti lo. Ala comprendre pourquoi lo ga na Centrafrique. Et ala comprendre pourquoi tongana mbeni ye apasser, asava pepe, a-Portugais ayeke na ndö ti terrain ti pika ya ti arebelle. Ala pika na bombardier parce que lo ye ti sauver mandat ti lo. Mais en dehors ti lo, a-Népalais na aye so, nyen laa ala sara? Zéro. Africain gi a-Burundais na a-Rwandais. Mais ala yeke na amoyen so ayeke limité. A-Portugais laa ayeke suffisamment outillé. Ça veut dire que tongana kodro ti e ayeke fade fort, e payer acotisation ti e, e yeke na mbeni diplomatie so ayeke forte. Nyen laa e sara nyen? E tene na akodro kue, non, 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 ala tokua na e aplagada pepe. Ala tokua na e adungusha pepe. Il faut ala tokua na e azo so ayeke aguerri. E ye azo tongaso parce que réalité ti kodro ti e atongaso, atongaso, aturugu kpale so ayeke tongaso, tongaso, tongaso. Ayeke tongaso si ala tokua na e azo. Et puis e pika ya ti ala. Mais ala so kue aga so, ala ga aussi tënë ti, mais asystème. E besoin ti accuser monde ape. E doit ti reconnaître que kodro ti e ayeke kodro ape. E sara ye pepe. E sara ye oko ape. E passer temps ti e ti papa entre e, ti sara discussion inutile, acauserie ti a-ita be ya, ti accuser tere. Soit ti nyon ngu ti lo, aduti pete tere na sese. Kodro ti e ayeke li du. Ayeke faute ti bendo ti gigi ape. Bendo ti gigi asara kua ti lo. Ayeke payer salaire ti ala, ye kue apasser. Ahunda na ala ti ague asara minimum, ala gue ti kui ape, ala gue ti sara nyen ape. C'est normal. Ala ga ti sara guerre ape. Même si mandat ti chapitre 7 ti Charte ti Nations Unies atene tongaso. Mais attention, arésolution so kue aga na pekoni, amoindrir. Ala diko ni, ala yeke comprendre. A-ita ti mbi, mbi londo na ndö ti tënë so, mbi gue na ndangba tënë ti mbi titene e hunzi ni. Ayeke tënë na ndö ti révision ti constitution. So tënë ni afu, afu ngangu. Mais ala yeke d'accord na mbi que mama ndia ti dunia mobimba, so ayeke constitution ti kodro kue, na ya ni aleke ye so a iri ni atene révision. Mama ndia ti kodro ti e aussi révision ayeke daa. Mais mama ndia ti kodro wa laa mbeni place ti révision ayeke daa ape? Même constitution ti a-Américain so atene na yanga ti mbunzu poto atene ayeke rigide, place ti révision ayeke daa. Mais parce que lakue ala di asi na mbeni ngoi so adoit ti réviser pepe. C'est pour ça que lakue ala di ni pepe. Et donc tongana révision ayeke na ya ti constitution, il faut asi na ngoi so révision ni ayeke daa. Amolenge ti kodro so kpe ti li ti ala ayeke daa, ayeke na ndara, ayeke na kode, ala luti na ndö ti gere ti ala, ti gbu li ti ala, ti baa na lege wa si alingbi ti sara révision. Zo kirikiri laa ayeke londo ti sara tënë ti mama ndia ti kodro ape. Ala so ake londo so ake na ndara ni, ake na akode ni, ahinga ye ni. Mais gi na kodro ti e oko laa aprofesseur ti EPS ake londo asara tënë ti mama ndia. Ala ti anglais ake londo asara tënë ti mama ndia. Ala ti nyen, ambeni aye ti tene, planification familiale, alondo asara tënë ti mama ndia. Ala londo na place ti ala so ahinga tënë ti mama ndia ni. Et puis ala luti ado akota baba na akota ndara, awandara, ala so asara nzara ti ga gbia ti kodro, ado ala za. Et puis ala londo ala sara ye ni angba, ala za na gbe ni, ala signer na ere ti ala. Non, ni laa ni ye ti tene ye ni achanger. I ye kodro ti e ape. I ye kodro ti e ape. Et puis mbi, laso ake anniversaire ti président Touadéra, mbi londo mbi souhaiter na lo bon anniversaire. Parce que lango ti dungo lo. Même mo ye zo pepe, lango ni so mo souhaiter na lo bon anniversaire. Mais lo ke quand même professeur ti mathématique. Niveau so lo si daa so, zo use ota la si daa pepe. Mbi ye lo, mais mbi pense que lo respecter Centrafrique ape, lo ye Centrafrique ape. Parce que lo ke gbia ti kodro. Tongana réellement lo ye kodro so, lo ye ti mu maboko na kodro so, lo pense que asi na ngoi so il faudrait que azo abongbi ti baa comment apeut ti modifier constitution. Mais pouvoir aye pouvoir. En tant que gbia ti kodro, lo za na ndö ti table 300, 400 millions. Ala gi na ni abon juriste. Amu ala ota osio, aga na ala, aza ala na ya ti mbeni commission. So amu avis ti lo, so amu avis ti lo, so amu avis ti lo. Lo recevoir ala ou lo za mbeni commission assise, arecevoir ala. Ala fa comment aye ni. Et puis lo wani, lo hunda aconseiller ti lo, ajuriste ti lo, afa so baa aye ni na tongaso tongaso, adéfendre mbi. Après lo apprécier awe si apasse na acte. Kodro, kodro. Mais c'est une république quand même. C'est pas parce que azo alango azingo aye, aza kaba na ndö ti kota ala tene aga colonel, aga sara passe na kodro si kodro abuba pe. Kodro aye kodro. Mais pourquoi ala fier na kodro ti so mbi fier na ni so mpenza ti? Non, c'est pas normal. Bon, aye Dimbélé, lo londo, lo bongbi république, 623 000 kilomètres carrés, presque 4 à 5 millions d'habitants. Dimbélé. Oui. Non, lo hunda ti tene aprolonger mandat ni so ti tene lo duti, lo te ya ti lo asi, lo kpo pembe ti lo na cure-dent pendant 2 ans. Et puis lo baa nzoni na ya ti 2 ans ni wa, lo hunda ti tene kodro ni ague na dawa. Et puis tongana ala ti aider kodro ni, ala gi anzoni azo, aga défendre aye. Anzoni azo. Même i so i ma gi fungo ti droit ni kete, i ma gi ni mango. I gue gi na sendagigi, i ma gi fungo ni. I duti na ya ni aninga pepe, i ma gi fungo ni. Mais so na première année ti droit constitutionnel, afa na mo ni. Atene mo atene parlement, donc ake Sénat na député. Article 51 atene ye. 151, mbi gue gere ti 151 ti mama ndia ti kodro ti atene ye. Ti tene aréviser, amodifier constitution, il faudrait que parlement na majorité ti trois quarts, so ti tene Sénat na député. Na 2010 lani Sénat aye daa ape. Sénat baa lani gigi ape. Sénat ake lani daa ape. Donc amanœuvre ni lani, tout était possible. Mais ti so ala wani na ya ti constitution ti 30 mars 2016, aza Sénat daa so. Même si asénateur ni ala siéger en tant que tel pepe, mais ake loi fondamentale, ake loi organique pepe, ake loi ordinaire pepe si adéputé apeut ti arroger tere ti ala titene ala londo amodifier ni ape. Mais ake loi fondamentale, ça veut dire que il faut ala gue ala zingo. Même ada du asénateur ni ape, ala du ala titene ala ga. So ake verrou. Et puis c'est Dimbélé. C'est Dimbélé. Dimbélé, Dimbélé la londo et puis lo signer ni. Ti fa que Centrafrique ni gi amara ti aDimbélé, agba ti aDimbélé so ake gba ni. Non. Faites les choses bien. E kue e hinga que e si na ti condition so ake réviser constitution. Que ala ye ou ala ye pepe, ake réviser ni. Même si ala ma tere na Nzapa, Nzapa atene ala tene e gue na élection. Mais so ake Nzapa laa ala ma go ti lo so ape, ake diable laa ala ma go ti lo. Parce que mbeti ti Nzapa atene diable apeut ti transformer tere na ange ti lumière, amu go ti Nzapa atene vene. E kue e hinga, ala ye kue aye pepe, avene so kue ala sara so. Kete nginza so amu nda ti élection so ala ti pika ya ni, ala ti fa que non, date ni ala peut ti tenir, mais ala ti pika gi ya ti nginza ni. Ala tene nginza ni problème ada ape. Mais e hinga que élection ada ape. Akiri na peko. Mais comme akiri na peko, ala gi vraie méthode ni. Méthode ni ake so adéputé aye sara so, so aye vene. Ake ni ape. Atene ti aye so kue, wa exposé ti afait ti Dimbele so. Mais c'est une république. Et puis ala imaginer exposé ti fait ni so aye tambula na ndö ti gbanda tere. Ala imaginer que dunia mobimba ake diko ni. Et puis ala imaginer que azo atene mais acentrafricain ni laa. Donc juriste na kodro ti e ape. Donc e na vrai constitutionnaliste na kodro ti e ape. Mais so mara ti ye ti nyen? Ala respecter kodro ni ma. Ala respecter ni ma. Aka tengo ye ti Dimbele so e zi yanga ape, aka maulu ti lo e zi yanga ape. Mais ti sigi ti mu image ti kodro ti sara na ngia, e ke. E ke ni. E ke ni. Il faut ala gi aye so ake vrai. Et puis mbi penser, ton ti so kota mama ndia ti kodro ti e atene, titene aréviser constitution, exécutif apeut ti londo, gbia ti kodro apeut ti hunda. Na lege wa? Ton ti so kpengba ita molenge ti kodro Akandi atene, mbi penser ala diko ye ti Akandi so. Mais mo so mo diko ni, même mo hinga ndo ape, mo ke hinga ndo na ndo ni. Même cerveau ti mo akpe, mo ke Alzheimer, cerveau ti mo ayeke. Mbi penser ala londo, e na ya ti kengo ye ape. Déjà titene e linda na ya ti révision ni, ake normal, mbi accepter ni. Amolenge ti kodro accepter ni. Parce que e hinga que aye possible ape. Mais il faut faire les choses bien. Il faut e respecter alege ti aye ni. Ake na ye ti Dimbele so pepe. Ake buba iri ti e, atambula na ndö ti gbanda tere. C'est comme si e ke na azo pepe. E ke na ajuriste pepe. E ke na aconstitutionnaliste pepe. C'est comme si zo aye daa ape. Gi Dimbele laa ahinga ndo. Professeur ti collège so, gi lo oko laa lo hinga ndo. Na agba ti tene so lo ke tene na yanga ti lo so. Mais pourquoi Dimbele ake tongaso? Dimbele, nyen laa e sara na mo, nyen? Seigneur Jésus. Donc nyen laa e sara na Dimbele si e mériter ye so Dimbele ake sara na e so? Nyen laa e sara na lo, nyen? Non. Bon, Dimbele laa ague titene lo luti na place ajuriste kue, exposé ti fait ti fa ni. Non. Gbia ti kodro amu responsabilité ti lo. Lo ke na apossibilité. Ton ti so ita molenge ti kodro, mbi ke recevoir lo ande, mbi tene na ita molenge ti kodro, mbi ke recevoir lo na bikua oku so ake ga, vendredi so ake ga, na ndö ti Kerembessitude so ake YouTube. Mbi ke sara na lo interview à bâtons rompus. E ke tene atënë na lege ti mama ndia ti kodro ti e. Na bikua oku ti yenga ti peko kâ, mbi ke recevoir Ziguélé. Mbi tene na ala, il faut aita molenge ti kodro ahinga. Mbi ke recevoir Ziguélé. Na pekoni kâ mbi ke recevoir Tiangaye. Mbi ke recevoir akota kama poroso. Mbi ke recevoir même lo Dimbele ni, lo ga lo tene na gouvernement ni ti tene amolenge ti kodro ama lo. Mbi ke recevoir zo tout, Kerembessitude ake baya ti zo si arecevoir pepe. Mbi ke recevoir azo tout. I ke organiser débat na ndö ti Kerembessitude ti tene amenge ti kodro ama ni. Parce que i ke gi na souci oko, ake ti tene kodro ti e ague na dawa. Mais na peko ti so i hunda ti tene amenge ti kodro arespecter kodro ti ala. Tongana i respecter kodro ti e pepe, zo apeut ti respecter na place ti e pepe. Acentrafricain ahinga ndo mingi. Achoquer mbi parce que même président Touadéra, lo so lo ke ngbele mokonzi ti ngoro-gbia so ake Sarandji, ala enseigner agba ti acentrafricain. Mo mu président Touadéra, Sarandji, agba ti acentrafricain ake acadre na France, na Europe, na États-Unis, na ndo kue. Même mathématiques so président Touadéra ague enseigner na université. Si atene ni ga à la fois président ni peut ti gue ti enseigner so. Azo so biri lo enseigner ala, laso ala ga docteur na dunia mobimba so ala kanga le ti ala, ala enseigner. Mais ala imaginer, ala mu connaissance na azo. Mais azo so laso aye baa ala na affaire. Et azo ni atrouver que ala sara erreur so biri ala penser que ayeke erreur ape. Azo ni aye tene non, i ke ni. Acentrafricain, i ke ni. Baa nda ni laa si mbi londo. Baa nda ni laa si mbi tene mais mbi londo mbi gue mbi linda ti kama poroso. Mbi ma nzerengo ti poroso. Mbi peut ti zi yanga ape. Ka mbi sara tongana na acentrafricain so acomprendre ape, zo ala ke expliquer na ala. Non. Mbi kerembese. Mbi tene mo so mo ga gbia ti kodro, mo ye ti tene mbi ga mbi sara kua ti mu maboko na kodro ti mbi, mbi ga sara ni. Mo ye pepe so mbi voro mo ape. Mbi voro ape. Parce que mbi hinga ni. Gba mbi wara mbeni du so aye ti ti mbi. Mbi ti yanga ti mbi ni mbi kanga ape. Ti tene acentrafricain alondo. E doit ti aider acentrafricain. E doit ti mu maboko na ala. Banda ti limo ti mbi ni la o. A-ita ti mbi, mbi tene na ala, ala kangbi alien ni. Ala tombela na a-ita zo oko oko so aga na gbe ti kerembese ti e, mbi hunda na lo. Lo tombela na zo baleoko ti tene ague na ndö ti kerembese ti so ake YouTube. Abonner tere ti lo. Ala tene na azo ni mo gue kâ ahunda mo boîte mail ti mo, mo mu ni, ka mo mu ape asara tongana il faut mo mu ni. Mo mu awe mo gue na ndö ni. E ake tonso si sara limo ni. Ala mu maboko na mbi ti tene mbi mai na ya ti kua ni. E ke gue ande ayo na lege ti adocumentaire, na lege ti areportage. E ke sara kua na akota aradio ti Be Afrika. E ke gi partenariat na akota ando ti tene e sara si kua so e ke sara aduti sérieux et puis amu maboko na kodro ti e. E ke na chance ti duti na kodro ti e si poto. E ke na afacilité. Afacilité so e doit ti sara ti tene kodro ti e ague na dawa. Ahinga kodro ti e mingi pepe. Bango e ni laa. Ake na ndö ti révision ti constitution so, modification ti constitution so, ti tene e sara kua. Dunia mobimba ahinga. Lo ke hinga ni na ndö ti kerembese ti mbi ke ge ndani. Ake France yeke tene, ake sango yeke tene. A-ita ti mbi, kozoni si na ala e kangbi, ala mu na mbi salaire ti mbi. Ala ma mbi 1 heure 33 minutes. E sara ka 1 heure 33 ape. Ake gi 1 heure, mais laso e tene tënë mingi. Ala mu mbi salaire ti mbi. Ake 3 mois arriéré ayeke daa. Akara gbia ti kodro François Bozizé lo payé arriéré ti 2002 ti mois ti mai. Si ala so ayeke baa mbi bi na ala, ala mu mbi arriéré ti salaire mbi ape. Ala mu mbi arriéré 3 mois. 3 mois, tona ala mu mbi 3 mois ape, e na ala e ke kangbi ape. 3 mois ti arriéré. Yaya Den Molugba, mu mbi arriéré ti mbi, Bruno Kinima, Sylvain Zana, arriéré, Nadège Kangi, arriéré contre arriéré. Voilà. E mu na ala singila. Singila mingi. Mbi tene na ala, na ya ti lango so, kozoni si e si na bikua oku, mbi ke sara mbeni limo. Ahon pepe. Kekereke wala mbeni kekereke na ndö ti Sodeca, mbi wara mbeni dossier so ake béton. E sara ngia ape, amenge ti kodro ake kui. Sodeca ake fâ e. Ala ke mu anginza ti chlore, ala ke te tona karako, ala ke vo chlore pepe. Dossier ni ake béton. Fade ake mbeni live so ake inédit. Ala ke ku ape, mbi annoncer mbi sigi. Parce que il faut gbia ti kodro ahinga. Faut lo hinga. Lo ye ti tene agboto mandat, mais agboto mandat ni nda ti e. Ngu amoke azo, wa amoke azo. Il faut lo hinga so kue. Lo nommé azo ni ka lo ko sanctionner ape. Gbia ti nyen la ko sanctionner ape? Même Salomon so Nzapa aye lo mingi. Nzapa amu na lo gba ti ataba, gba ti angasa, gba ti acochon, anyama, hon ndo be ti Salomon. Mais mbeti ti Nzapa afa na e so Salomon atrancher quand même. Na ndö ti tene ti wali so, lo mu ti lo menge ni lo fâ ni awe, lo nzi menge ti zo. Si lo ga ni na Salomon, Salomon atene: Ah bon, ye ni ake tonso? Bon, ni ke mu ye ti fâ na ya ti wali ni use. Wali ni ayeda. Si Salomon atene: Tona fade molenge ti mo, mo peut ti yeda pepe. Ni mu na wali so. Parce que lo ka lo ke toto. Salomon atrancher. Mais ti ti président Touadéra ni, to ese lo ko trancher ape so. Donc Nzapa aye mo ahon Salomon ma. Voilà, diable la aye mo. Asi mbeni temps mo choisir nga ape, ngia. Nyen la mo gi gi tonso so. Même mbeti ti Nzapa atene: Ni chaud ni froid, je te vomirai. Gi nga mbeni place mo di ti ndama. Azo anzi, andi ye o, mo zi yanga ape. Asara pasi na kodro o, mo zi yanga ape. Gi ngia contre ngia, mo ko baa gi tonso azo na mo baa gi kodro ni. Mais DG ti Sodeca ni so lo ke sara ti lo gi nyen na place ti Sodeca ni ka? Et puis mo zi yanga ape so bien. Laso lango ti dungo mo, zingo mo, singila. A-ita, ala ngba nzoni. Zia si Nzapa abata ala, ake fade oko ti ala Rodrigue Joseph Prudence Mayte, na ya ti kerembese ti ala kue ti bikua use na ndö ti limo. Ala ngba nzoni. Zia si Nzapa abata ala, singila, singila.